Легендаэз и шогмисӧ важын древньӧй коми му вылын. Уна терпитӧм нуждасӧ деревенскӧй оланын. Здравствуй, коми деревенька, гӧрд рябина да кыдзок. Сьӧлӧмшӧр тэ дона менам, роднӧй менам пельӧсок. Вот, матушка, деревца. Господи, благослови Бог. Прости меня, матушка. Унасӧ ог кӧ чегван-то, чуть только кӧ. Это каждый почка пондас кӧ терпитны. Басӧккесӧ бӧрьямӧ. О, матушка, падь. Эта воас меным ыджыт луныс кежӧ, праздник кежӧ. Сувтӧтам нійӧ, вербочкаэсӧ. Верба воскресеннянас асывнас одз чеччӧны, ветвӧны по чарому, вайӧны вербочкаэсӧ. Быдса год видзӧны эта вербочкаэсӧ, нійӧ. Окропляют подасӧ вэдзикӧ, кӧр это вэдзӧны первый раз. Сэсся морттэсӧ тожӧ, чтоб добрее вӧисӧ. Печка-матушка, вонтісь давай. Мавтыштамӧ шаньгаэсӧ, мавтамӧ. Кынмись. Праздник кежӧ стряпайтыштім шаньгаэз. Сейчас керамӧ ещӧ куличчез. Кытшӧм чудо. Сувтӧтам тесто на куличи. Кулич называется нежный. Сэтчӧ миян мунӧны ингредиенттэз: молочко, кольттез, виок, сахарный песочек, пизёк, ванилин, чуть совок, сметанообразнӧй тесто чтоб миян вӧи. Ой, эта праздникыс ӧддьӧн ыджыт. Одзжык эз вӧв миян не вичку, не мый не, некин эг ветвывӧ, не вичку, не мый не. А ӧні вот татӧн всё-таки эм, и татӧн 40 лет ни ова дак. Вичкуас понді вот ветвыны и придерживаться традиций, стряпайтны сідз, мый ковӧ, кыдзи куличчесӧ. А семьяыс, челядьыс уна дак, магазинас босьтны-то дона. А ме гортын кыдз кужа. И вот уна стряпайта, чтобы быдӧнныс вот и соседдэсӧ ме вердышва, гӧститӧта. Вот нравится меным вообще-то стряпайтны-то. Так. Чтобы быдӧнныс вӧисӧ пӧтӧсь. Дыр тырмӧ. Не ӧтік вун сёямӧ. Уна кера да. Не крутӧй, оз ков крутӧй тестосӧ, сія эта сьӧкыт воас. Оз пон дыр вэбтісьны. Тесто сорвамӧ сэтчӧдз, пока сія оз пон лякасьны, пизьсӧ содтамӧ, чтобы эз лякась киэз бердӧ. Сорваи, пуктамӧ сійӧ шоныт местаӧ, ась вэбӧ. Эшӧ этна, эта формаэзас тэча, да ещӧ и кастрюляэзӧ, и кружкаэзӧ, кытчӧ только ог тэч, кӧр пӧжава дак. Шуа, уна челядь дак, чтобы быдӧннывӧ тырмис. Вот не ӧтік вун сёямӧ. И сія оз эд изводитчы. Мылякӧ вот сэтшӧм стряпняыс эд хоть недыр овыштас, то чорзяс, то ещӧ мый-нибудь. А сія сувавас не ӧтік вун, хоть бы что, хоть будто тавун сія пӧжавӧм. Нянёк сё татӧн сувтӧтышті сэтчӧ к этому, чтоб эта не простӧй горыс вӧи. Курӧжоккесӧ видзамӧ ми асьным. Вот невнушкӧн, слава богу, сетӧны кольтёккесӧ, и гӧрдӧтімӧ ыджыт вуныс кежӧ, украсили нійӧ, краситімӧ лук кильӧн. Красканас ме кӧркӧ ӧтпырись понді и краситны, тӧда, меным эз гленитчы. Лук кильнас вот кыдзкӧ всё равно роднее, и вот праздничнее воӧ. Что делаешь? Анечка, я стряпаю куличи. Вот, будем праздновать. Пасху будем праздновать. Сегодня постряпаем, украсим. Ты мне будешь помогать? Ага. А куличики с тобой вместе можно украшать? Ой, пожалуйста, очень хочу, чтобы помогала ты мне, чтобы училась ты от меня. Шанежку, пожалуйста. Возьми, возьми. Еме тоже возьми. Ӧні тэчам, керам, до половины формочкаэзас тэчамӧ, чтоб вэбисӧ. Тесто чтоб вэбис. Вот. Ӧні ещӧ шоныт местаӧ тожӧ пуктыштам. Духовкаыс кӧрта кӧ, кыдз подойдёт, и это. Но если не успеет, так придётся там и тут печь в духовке. Ровно сетам и тэч. Под вывас ог тэч, противеньӧ вот тэчва, пуктыва сідз, чтобы вдруг усяс кӧть али мый ли дак, эз пӧимӧсь мый не. О, Господи. Пудас кучан дась. А кытчӧкӧ тӧрӧтчамӧ тай. 14 человек миян семьяыс ме дак. Воктамӧ, быдӧнныс кӧр воктасӧ да, кин кытӧн узямӧ. Пока миян сейчас пӧжасьӧны куличчес, ми керыштамӧ глазурь. Кольть взбиваем с сахарной пудрой. Анечка, давай вот так на бочок сделай. Аккуратненько, тихонько. Ну-ка, видзӧтыштам. Вот, матушка, кыдз пӧжалін. Ой, поджарились, румяненькие, да кокыт эд пытшкас кыдз. Жаритчисӧ, жаритчисӧ это сполна. Поди вевдӧрсяняс крепко-то жаритчисӧ, пытшкас кытшӧмӧсь. Сейчас попробуем. Басӧкӧсь. Ну-ка, ульӧсь, не ульӧсь, готовӧйӧсь. Абу. Спичкаыс абу уль. Испёкся. Вот, ӧні миян пӧжасисӧ куличчес, пондам украшайтны. Пособитас меным внучечка Анечка. Сія менам оз куж комиӧн байтны, рочӧн байтӧ. Давай будем украшать. Кыдз кужам. Мавт давай, пособит бабасӧ. Мавтамӧ, керимӧ глазурь, белок яйца. Кервывамӧ ещё ми шоколаднӧй глазурь сэк. Шоколад растопить с молочком, чуть песочек, а можно и просто шоколадка растопить и киськалыштны вевдӧрсяняс и украшать. Бабушка, у меня получается? Получается, но ещё не. Давай ещё постарайся, вот так вот размажь. Куличчес чтоб миян вӧвисӧ яркӧйӧсь, басӧкӧсь, чӧскытӧсь, чтоб миян быдӧс Божья благодать вӧві. Вот, поверни ручку. Вот так бабушка, смотри, как делает. Забыла, прошлый год украшала ты. Мийӧ керам мармеладісь. Христос воскресе. Ложь на каждый куличок вот так, здесь зелёненький у нас будет. Сейчас букву В напишем. На другую ложь, а В сюда ты сложишь, положи. У нас так получилось красиво, ты такая молодец. Спасибо, Анечка, тебе, моя хорошая. Всех с праздником! Христос воскресе! Ыджыт постлӧн медбӧрья неделя помасьӧ тӧдчана православнӧй вежалунӧн, Пасхаӧн, лунӧн, кӧр Христос ловзис кулӧммезісь. Вербнӧй кресення бӧрсянь локтӧ югыт вежалун. Пасха панталӧны локтан кресенняӧ быдӧс православнӧй йӧз. Миян Пасха талун, эд стряпайті, стряпайті да кольттес краситі, гӧссез видзчися, подружкаэзӧс. Краситі луковӧй шелукаӧн. Но лук кильӧн ли шусьӧ, луковӧй шелука. Кӧркӧ тасідз бабӧ менам да мамӧ менам краситлісӧ. Некытшӧм краскаӧн, луковӧй шелукаӧн. Кытшӧм басӧкӧсь, бурӧсь. Ӧддьӧн басӧка, бура краситчӧма. Кӧркӧ эзӧ пӧжаллӧ, нянь токо вӧлі да черинянь да стряпня, а куличчес кӧркӧ эгӧ пӧжаллӧ. Сійӧ уже сыбӧрын пондісӧ пӧжалны. По-современнӧй сэсся мый, но сёян, тшак, капуста да чынмим, беднӧй, ӧддьӧн бура токо одна голода. Пасха кежӧ ми пӧжаллам нянь, черинянь. Шаньгаэс, пирӧггес пӧжалӧны, вот миян пӧжасьӧ черинянь. Нянь. Горным вештісим. Можно, здравствуйте. Здравствуйте. Христос воскресе. Бур лун. Гажа да мича вежалун дынӧ отир лӧсьӧтчисӧ одзза луннэзсянь. Мукӧд обычайес олӧны миян отирын и ӧні. Эшӧ важ каддэзсянь веритлісӧ мичӧтӧм кольттезлӧн ыджыт бур вынӧ. Медодзза мичӧтӧм кольть паськӧтлісӧ да пуктылісӧ пызан вылӧ, медбы касьтывны кулӧммесӧ. Мӧдік кольтьсӧ пуктывлісӧ енугӧвӧ. Важ обычай сьӧрті мичӧтӧм кольттес козьналісӧ медперво вежаньлӧ да вежайлӧ, а сідзжӧ матісь морттэзлӧ. Христос воскресе! Воистину воскресе! Пирӧггес стряпайтін? Но сійӧ вам гостинец. Ужисьӧд ме керкокын да, ой, керкокын. быдмичӧмӧн чадын, пестуналі ме во ногӧн да, ой, ме во ногӧн. Аслам челядькадын кӧрбын мышті, дас кык годӧдз да, ой, дас кык годӧдз, вельмӧ не уджавны. Косьыс мунны аслам гортысь да, ой, аслам гортысь. Йӧзыс трошнӧ явны, шонді петӧ, ме уджала да, ой, ме уджала. Вот этӧ тоже брам. Тэ кольтевӧй шуӧны, кольтевӧй, мыля вевдӧрас кольть, да кольтевӧй шаньгаэз. Шуӧны, сол, это шуӧны, диок кискышта тобас. Вежысь. Чтобы ӧддьӧн эз лонтісь, этадз жӧ набрасываем. Первӧй уна пессэсӧ тэчан, торъя кӧ сэсся пуна эштыны, этадзжык, а сідз да кытсэвӧя сотчӧ. Колӧ кужны этасӧ, жарсӧ видзны. Каждӧй праздник кӧ коми-пермяккесӧ колӧ вӧлі, чтобы черинянь пызан вылас. Вот ми эта уже хозяйкаӧс дзимӧтімӧ, уже горшис шедтісны, уже эмӧсь ни чериняньыс, нянь пӧжалӧма, кольтьыс краситӧма, этӧ будет Пасха, а ашын жӧ керлісӧ, и мӧдік праздниккезӧ тоже керлісӧ чериняньсӧ, Нина Дмитриевна, шуч чериняньыс вӧлі. Чериоккез миян кыйлісӧ, эстӧн шуч, это рыбаккез, тыр шуч чери вӧлі. Ну, картошка, если тӧн керлывлам шаньгаэз, вон крупа есть. Ну, шыдӧсовӧй шаньгаэз дак сія миян, ӧддьӧн быдӧнныс радейтӧны шыдӧсовӧй шаньгаэз, сія, наверное, миян, это, кыдз шусьӧ, наверное, кытӧнкӧ шуӧны бренд, да, миян уже это самӧй, наверное, любимӧй сёян. Сейчас внуккез ми то шуӧны: кашасис кер, баба, кер меным кашасис. Мый шыдӧсас пуктан, шыдӧсовӧй шаньга этӧ кыдз керан? А шыдӧссӧ йӧлӧн кӧтӧтан, сметана пуктан, кольть пуктан тоже сэтчӧ. А Нина Дмитриевна бӧра, нянёк внуккес быд кадӧ корӧны, локтас да: нянь-то пӧжалӧй, ми бы нянь сёям, это магазинсис бы огӧ сёйӧ. Да. Вот, а там вот ещё, это, керим, а вот ми керам эшӧ, что не доделали, шӧмтӧм шаньгаэз, мышщын ми тоже, эстӧн тоже, кольть да тесто да шӧма йӧл, сянем оскол. Всё керимӧ, и чӧскыт ӧддьӧн лоӧ, кӧр сӧчӧн вылын керан, кӧр наливнӧя керан, ага, это, ну, сідз, просто сідз керлан. Ну. О, буран не нравится, Мария. Гӧссез, пуксьӧ пызан сайӧ, шаньгаэз стряпайті, черинянь, нянь, кольккез краситі. Тшак, капуста, квас, сур, брага. Час ещӧ аскурок вайышта. Пуксьӧ, пуксьӧ. Черинянь миян стряпайтӧны шуч каждӧй праздник вылӧ. Вот талун, например, чериняньас миян эмӧсь окунёккез, ёршоккез, ас кыйӧм чериись черинянь керӧны. Праздниккез вылӧ шуч керлісӧ, чери миян деревняын шуч кыйлісӧ, кӧр речкаэс вӧлісӧ ыджытӧсь, менам папа вӧліс рыбак, раньше кригаэзӧн кыйлісӧ, сэк чериыс ӧддьӧн уна вӧліс, и кыйлісӧ кригаэзӧн. И каждӧй праздник почти сія пызан вылын. Пожалуйста. Подержали это. Вот и так вот. Гуляйте, гуляйте, было даже вот летать, летать, чтобы летать. Эбжима да кыдз усима, но думай, там надо того чеччыны. Чеччима да кыдзкӧ. Сійӧ киӧн чеган, да ведь? Сійӧ чеган киӧн, во что киӧн. Чег киӧн, чтобы... Пожалуйста. Ой, вы, комушки, сизые голубушки, ай, люли, люли, ай, люлюшечки, вы споргуйте, куда посидите, ко, ай, люли, люли, ай, люлюшечки.